Péicha he'i mandyju rorypa, ha'e mandyju ñañotỹ, ha tuicha porã haguã ñañembo'e, hi'a porã haguã chupe ñañembo'e, péa ndahi'órai ni nda'idíai ñañembo'e haguã, aha'ãta peẽme. Péa héra mandyju rorypa. Hiye, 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 hiye. Toyekua katupyry, kone potĩ tigatu. Hiye, hiye, tatauaimi, tatauaimi. Hiye, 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 hiye. Toyekua katupyry, kone potĩ tigatu. Hiye, hiye, tatauaimi, tatauaimi. Hiye, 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 hiye. Toyekua katupyry, kone kurusu potĩ tigatu. Hiye, hiye, tatauaimi, tatauaimi. Hiye, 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 hiye. Toyekua katupyry, kone kurusu potĩ tigatu. Hiye, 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 hiye. Tatauaimi, tatauaimi. Hiye, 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 hiye. Toyekua katupyry, kone yewaka potĩ tigatu. Hiye, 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 hiye. Toyekua katupyry, kone yewaka potĩ tigatu. Hiye, hiye, tatauaimi, tatauaimi. Hiye, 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 hiye. Toyekua katupyry, kone yewaka potĩ tigatu. Hiye, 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 hiye. Tatauaimi, tatauaimi. Hiye, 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 hiye. Toyekua katupyry, kone potĩ tigatu. Hiye, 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 hiye. Tatauaimi, tatauaimi. Hiye, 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 hiye. Toyekua katupyry, kone potĩ tigatu. Hiye, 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 hiye. Tatauaimi, tatauaimi. Hiye, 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 hiye. Toyekua katupyry, kone kurusu potĩ tigatu. Hiye, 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 hiye. Tatauaimi, tatauaimi. Hiye, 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 hiye. Toyekua katupyry, kone kurusu potĩ tigatu. Hiye, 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 hiye. Tatauaimi, tatauaimi. Hiye, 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 hiye. Toyekua katupyry, kone yewaka potĩ tigatu. Hiye, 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 hiye. Tatauaimi, tatauaimi. Iye, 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 iye. Oye, waka tupu, kone ye waka potu tinga tu. Iye, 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 iye. Tatauaimi, tatauaimi. Iye, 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 iye. Ai po bebe, iye ngandu yurori pa. Aipóa peraháta ãga pemombe'u haguã ñande re'ýikuérape. Icherua nanga tuara kae, torie no punga uiara kae, torie no punga ngipu uiara kae. Worie no punga uiara kae, worie no punga ngipu uiara kae. Wori kature no punga uiara kae, wori kature no punga ngipu uiara kae. Wori katupu pere no punga uiara kae, wori katupu pere no punga ngipu uiara kae. Okua kwaharo rire no punga uiara kae, okua kwaharo rire no punga ngipu uiara kae. Oya sukaro rire no punga uiara kae, oya sukaro rire no punga ngipu uiara kae. Mbae kwaharo rire no punga uiara kae, mbae kwaharo rire no punga ngipu uiara kae. Oye wakaro rire no punga uiara kae, oye wakaro rire no punga ngipu uiara kae. Onyandu aro rire no punga uiara kae, onyandu aro rire no punga ngipu uiara kae. Okuru suro rire no punga uiara kae, okuru suro rire no punga ngipu uiara kae. Icheru marãngatu araka'e, icheru marãngatu araka'e, icheru marãngatu araka'e, icheru marãngatu araka'e. Ko ha'e Ñane Ramói Papa jehu hague, ha'e Jasuka Venda, yvy ñepyrũ. Pyrũ ngo Jasuka mba'e katu, icheru aropake ije. Oime ko che memby oĩ hína, eho kypýpe che, aipota ko reho renohẽ che arakaraja, ero tĩndy nde arakaraja enoma'ẽ. Ko'ápe ombojehu raka'e ñembo'e, ko'ápe ombojehu raka'e ñengary. Ko'ápe oĩma ha'e, oipypira ha'e mamo jaiko hag̃ua rupi, oipypira ha'e ñembo'e, oipypira ha'e ñengary. Ore ndaha'éi okotyhu reíva. Ore niko Jasuka Vendápe ndopái va'erã voínte mba'ekuaahára ore heguikuéra. Peẽ peikuaáma, pehecháma mba'éichapa tekoaruvicha opa, opave ohóvo. Che ko'ápe Jasuka Venda ko ore mba'e pa'ũ guasúpe roiméva voi. Ko'ág̃a amombe'úta peẽme mbykymi mba'éichapa he'i guahu. Hendy ha peteĩ teĩ, mba'ekuaa ñande vy'a ñe'ẽi, hendy ha peteĩ teĩ, jahyka vy'a ñande vy'a ñe'ẽi, ndaheta avei oĩ ko hína upéva, ndaheta avei ma ko ha'ekuéra oĩ ha'e che arakua. Tojepypira jey hag̃ua ko'ág̃aicha oñomboaty mba'ekuaaha hikuái. Oĩ Ñane Ramói Papa ary rovái, oĩ Pa'i Kuara ary rovái, Ke'y Mirĩ ary rovái, Ñande Ru ary rovái, oĩmbaite. Ñembo'e rupi voi ko'ãicha voi ojeguereko arã ha'e. Péicha imaguyje ramo Che Ramói Jusu Papa araka'e, he'íma ha'e upépe. Toĩ jepe 100 alumno, 10 persona jepe oikuaa iñembo'e, pe hekorã, upéva ñandéve g̃uarã tuichaiterei mba'éma. Pe kunumi ka'u ore roguereko va'erã voínte, karai, irundy araguyje. Irundy haguépe ndarekóirõ che che yvyra'ija, entonces irundy ro'y haguépe ajapo jey arã che. Ha arekóramo che yvyra'ija katu, he'i va'ekue chéve che maestro, amombe'u porãta peẽ, karai Rafael Valiente. Oho che mbovía, he'i chéve: Aju, Leandro, oikóta karai Lío rógape kunumi ka'u, entonces aju nde rehecha hag̃ua ñandéve, he'i chéve. Upéva che amongarai hag̃ua, aikutu hag̃ua, mitã amohembeta hag̃ua che. Ajeve ore rojapo jey kuaa hína peteĩ térã mokõi ro'yhápe hína. Kag̃ui rembojy hag̃ua nde ne mbovía hikuái. Ore rojapóva roikórõ kag̃ui ñembojy, ore mbovía va'erã, roho va'erã. Ha upéicharamo oĩ ma'erã, roporandúma ma'erãmba. Ha ha'e oporandu, oijári oporandu ore: Aju ko nde via, eho hag̃ua rembojy va'erã che memby rembi'urã, he'i va'erã isy. Reimépa rehecha hag̃ua, he'írõ chéve oúvo ovía oijári. Tres veceshápe, upépe ja ohejáma chéve che cárgope. Oĩrõ 15 la mitãkuéra, ore 15 rogueraha va'erã la oñatende va'erã hese, omonga'u va'erã ore, la isociokuerarã. Oĩrõ 20, lo mísmonte oho va'erã pe 20 avei. Ha ko'ág̃a ningo ñamoñepyrũta ñande hína ñane kunumi pepy, ha ko'ág̃a hína ñamohembeta jey hag̃ua ñande, he'íva hína. Ni ohopa va'erã hína ñande tembeta ningo kakuaa py, upéva ha'e la kakuaa py. Upéva hína ñande ñane remiarirõkuéra ñamohembeta va'erã, ohecha hag̃ua ikakuaavete iñemuñávo, ikakuaavete hemiarirõkuéra kakuaavete, ohecha hag̃ua hembeta porã va'erã ñane remiarirõkuéra, upearã ko'áicha ñande ñaime hína. Ñande ramói papa jepi upéicha voi raka'e, ñande ramói papa aipo herosypy ñagueroikéta gente jeguahatýpe raẽ voi oñombyaty va'erã hikuái raka'e. Kunumi pepy oñembojehe'a va'erã ha'e viernes. Viernes ha'e oñembojehe'a va'erã, upearã tekoaruvicha, ore tekoaruvicha guasu. Ore jouvicha guasu ojepoupi va'erã kunumíre ha'e, este díama ko'ẽrõma mitã oñembojehe'áta ha'e, este díama voi oñemoĩ va'erã ha'e koichagua oypysýpe, upéva ha'e ndohejavéima va'erã voi ha'e. Ombojehe'a va'erã ha'e kunumi oúva, kunumi oguerúva amoiterei, kunumi ouhágui ha'e chupe oguerojerojy va'erã yvyra'ija, chupe oñembojerojy va'erã kag̃uirã. Mitã remi'urã, chupepaite ha'e. Chupepaite oñerenog̃uahẽ va'erã, oñerenog̃uahẽ ro'e ore ñe'ẽme, ha'e ojepoupi va'erã kunumi kuéry remi'urã, kag̃uĩ rehe ha'e ojepoupi va'erã. Ñande jajekoaku porã ramo nañande kyra guasúi voi. Ñande po'i voi ñasẽ, upéva ojekoaku porã va'ekue hína. Ha upévare ñande, ñande tavaja rupi jaguereko arã yvyra'ija rusu ha yvyra'ija mirĩ. Ha'e solo odirigíntema umi yvyra'ija mirĩpe. Ha'éma voi ogueraha. Ko'ág̃a miña ápe oĩ Osvaldo. Ha'e hína yvyra'ija rusu, orekóma arã voi hemimbo'e cuatro o seis rupi. Hemimbo'épe jerokýpe g̃uarãva hína, ha'e ja ipotyjáma ave oho. Pe mitã mbojerokypa, mbojeguapa vove ápe che, upe aja che kuarahy osẽ vove che ja amoñesyrũma voi che. He'íva che tío ha che abuela amyrỹi hína, ambojerovasa hag̃ua mitãpe. Papa aikuaa ma'erã, ponóike mitã hasy hasy, he'íva ma'erã orrecomenda Che Rusu Pa'i Kuarápe ore resãi hag̃ua. Marãve ore ponóike ore roiko rojerokyhápe hína. Che ha'e la ore jeroky. Ha péa de frente la rojapo ore la 1 mes y poco, 2 meses ha mba'e, upévape upéva memete ha ohupyty hasta péicha mbyakujépeve la ore kag̃uikuéra. Upearã nde mbohetevevýi la jerokyhápe, ha ho'apa hag̃ua chugui alguna cosa iñañakue ka mba'e, umiarã la ojejerokýva. Si ko'ã oréngo la ore reko, upépe roike vove roguenohẽ ore lájarã, pépe je. Ore katu ro'e ore rekorã. Ore upépe ore norekachiãi arã. Ore noñe'ẽi arã, mba'evete ndoro'éi va'erã. Ha peichaite ore bueno rosẽ upéi avei. Ha la ore kachiãirõ katu la misma cosa, si upévare la ro'e ko'águi ore roguenohẽ la ore reko porã. Ani emaña, aníke reñe'ẽ, aníke retallati, péicha memete ro'e chupe. Pono oĩ la osẽ vai hikuái, osẽ iñaña, ha'ekuéra oha'ãse sóko, ha'ekuéra oñomyaña, upearã la ore. Ha chéko che ryke'ýpe Leandro, nde eikuaa, Pikykuépe oĩva, ha'ekuéra avei la che mbojeroky va'ekue. Ha upévagui che agueroja'o avei, upéva me y poco rojeroky, are'i voi. Ha upévagui che agueropytapaite, agueropyta jerovasa, agueropyta jeroky, agueropyta jerojy, umívagui agueropyta. Ha péichape ore rochuka rohóvo, como che ko'ág̃a oĩ 30 hikuái jave. Ha péva apytégui oiméne la mokõi mbohapy umíva ojagarráva ogueropytáva. Ndogueropytapamo'ãi nde enterovete hikuái porque ndaha'éi la peteĩchagui. Ndojojái la ha'ekuéra. Oĩnte la a veces la ogueropytáva umíva. Ndaikatúi ningo ore péicha romombe'únte ha upéi ha'ekuéra ndogueropytái ha'ekuéra. Ha'ekuéra ogueropyta va'erã orehegui, ha ante upéi ningo ha'ekuéra okakuaa ha la oguenohẽ jeýta hína ha'ekuéra, ha'ekuéra jeýma va'erã otro mombe'u. Tres lája oĩ la jeroky, tres lája. Pa'i Kuara jeroky, ha Keymi jeroky, ha Mba'e Jarusu jeroky. Mba'e Jarusu jeroky'i hína upéva. Este día ko pyhareve guare jeroky'i. Exactamente. Mitã jekastigaha he'i upépe. O sea que la pono reho rembyepytĩ mba'e chupekuéra, reho ere chupekuéra, péicha iñakãnupã mba'e chupekuéra, upearã pono ore la umíva rojapo, upévarõ ja upévape ombojeroky. Ha oĩ upéi la Keymi jeroky, ha'e péa tres upéva, péa Keymi jeroky. Tres vecesnte upéva. Upéva pyhareve ha ka'aru avei ojejerokypa upe. Ha Pa'i Kuara jerokýko mitã jehe'aha voi. Péicha oguerúva hikuái ramói como se oguerútava, omoingétava ko'ápe ha upévape rojeroky arã. Péa jeroky puku hína la Pa'i Kuara jeroky. Ocho kurusu oĩ upépe. Ha upévape ore la cada que mitã oúva rombojehe'ávo, upéa rombojeroky upéa. Upéa ha'e la, péa héra Pa'ikuara jeroky. Ajeve pe mitã, mitãpe rembojerokypa, remoñe'ẽ, reñemoñe'ẽ akue chupe hína, ohendu aja upépe ikarai guasúma, ohendútava. Ha nohendúitava katu siémprente ikachi'ãi voi. Upeichagua castigaha la hína pe mba'ejarusu jeroky. Si he'íva ma'erã, opokóma hese aña. Aña jiko pya'e voi opoko. Pytũmbóry ra'e oiméne imatĩrõ voi. Ponoike umía opoko, la nderehejái arã osẽ. Ha upéi ore, oĩ ove hína, mba'e día roipokáma arã takuare'ẽ, roipoka haguã ore norambosái arã, ndorokay'úi arã péa ore. Avati roho rogueru kaguĩ guasurã voi, upéi rogueru, rogueru marãngatu voi roju. Ha'ekuéra ko'ápe oĩ avati, oroñembo'e arã roju, pérupi roju. Rogueru marã. Ha kaguĩ guasurã oroñembo'e. Heta avei la avati umía ore avei roipo'o, pe roipo'o ha roiporavo, si upéa ko avati morotĩete arã. Avati guasu. Kóa ndaha'éi avati reínte, kóa ha'e Jakaira. Itymbýry ñepyrũ ha'e kóa. Jakaira ha'e la héra, ndaha'éi ha'e avati. Avati peẽnte peje chupe, ore ro'e chupe Jakaira. Ha'e oguereko iñembo'e. Noendu supe itümürare rosü ahuive. Noendu supe itümürare rosü ahuive. Karabiye wa supe itümürare rosü ahuive. Karabiye wa supe itümürare rosü ahuive. Paiña moyu supe itümürare rosü ahuive. Karabiye wa supe itümürare rosü ahuive. Paiña moyu supe itümürare rosü ahuive. Paiña moyu supe itümürare rosü ahuive. Ararü supe itümürare rosü ahuive. Ararü supe itümürare rosü ahuive. Kanibu wa supe itümürare rosü ahuive. Kanibu wa supe itümürare rosü ahuive. Yakaira upe itümürare rosü ahuive. Yakaira upe itümürare rosü ahuive. Yaparie wa supe itümürare rosü ahuive. Yaparie wa supe. He'i chéve ha'e, kóa he'i, mba'éicha iñapyhara. Nde avati, ne kanguyjy iñapyhara. Erehovapyhara va'erã, he'i. Ha upéi upe takuare'ẽ rýpe, takuare'ẽ rykuépy je joty eitykua, ponoitéke ýpe reitykua, he'i. Upéa ma'erã, ha'e che, he'ẽ porã haguã. Nde pende avati ku'i angu'ápe emoĩ, angu'a rehe péicha ejapo. Eipe'apa porã ha ikakuaa ha yguasu, he'i ko. Ha upéi eipe'apa porã, iku'ikuetéma ne mba'yru. Ha pe jueves ha'e kaguĩ guasurã oĩmbáma arã. Upéa ha'e ja ndoje'uvéima arã, péa oñeñongatúma hína upépe. Ha pero péicha ja oguahẽvante voi, oguahẽvante ho'u arã ñane mbohupakuéra. Péa katu oĩ voi aparte. Mba'eichaitépa ambojy arã mitã rembi'u. Mba'eichaitépa aipyvu arã mitã rembi'u. Ha upeichaiténte che ajapo. Hyeguasúva jepe oĩramo 2 mésesma hyeguasu, oka'u mante arã upéa, oka'u mante arã upéa. Porque chupegua voi iñembo'e. Upéa he'i chéve ja jaraka'e kaguĩrã hasy. Che yari yusu, kangwina sipu. Ome buru pengwa namari. Wendia bopaje. Che yari. Ome buru pengwa namari. Ome mindu ua bopaje. Che yari. Ome mindu ua bopaje. Che yari. Ome buru pengwa namari. Che yari. Pepy niko he'i chéve hína, pepe ojegueru peteĩ apoyo, ojejapo peteĩ colaboración guasu ha ojegueru chéve la producción, ñamoĩ chupe ho'u va'erã. Ha péva, pévare la pepy he'i chéve. Che aipota la mitã oikuaa jevy. Porque ko'ág̃a ndaha'éi reínte che aipota oikuaa jevy. Oimérõ jepe oestudia, por estudio rupive, ha ore akã ngui porã, che juru iporã, por ejemplo, ha iñakã ngui porã, aipota oaprende, oaprende porã hag̃ua, el mismo jevy chéicha jevy opyta hag̃ua hikuái. La mokõivénte, peteĩ che kuimba'e ha kuña. Ideprovecho iterei la oikuaáramo. Porque péa ome'ẽ peteĩ fuerza. Yvýpe oĩ hína yvy rasy, ára rasy, oĩ hína mba'asy, péicha ndaikuaái, ou viento sur, kangue rasy, ere eréa. Ideprovecho ko ore reko roiporu. Ha ndopái va'erã la oĩ porã hag̃ua ha ideprovecho porã hag̃ua. A medida que mitã oikuaa, mitã kuña, mitã kuimba'e oikuaa, ideprovecho iterei ichupekuéra. Entonces, que upévare la che ajeprokura ha aikuaa ha amombe'u jey hag̃ua, pono hag̃ua la opa. Ñeñe, mandikangui. Ore mba'e Pa'i guasu aiporami, guahu ndopái he'i chehegui. Jakuida jovái ha ñamombarete hag̃ua la Jasuka Venda. Ijapuru teve ra, mira, kopa. Ijapuru teve ra, mira, kotu. Ñande Ru jehovasa mbohapy. Péa Ñande Ru ko'águima omboja'o, aipo tajýra porãka oiko, ohovasa raka'e irundy, ha'e nomoĩri ha'e irundy jehovasa. Péa Ñande Ru mba'e pe mbohapy jehovasa. Ha ko Jasuka Vendápe katu, Ñane Ramõi Papa irundy voi oheja jehovasa. Ko Jasuka Venda okarusu. Tekoha ruvicha aiporami omombe'u va'ekue. Avy jeko che karamo, avy jeko che karamo. Ko Jasuka Venda kóa, kóa Ñane Ramõi Papa oguerojeasojave va'ekue voi ningo kóa, ñandéve oheja hag̃ua. Ogueru otyapu, ou hendive tekoha ruvicha, ha ou hendivekuéra ijavaete. Ajeve la kangui, ha'e la omombe'u ñanemomandu'apáva, ñande reko, Paĩ reko rehe imandu'apa ñandéve. Pearã ñanemomandu'apa Jakairakuéra, ha'ekuéra hína. Ko'ã ára Jakaira, ko'ã avati hína ko'ã. Upévarã hína ore rohovasa va'erã, ndoro'u rei va'erã kangui ore. Orohovasa mante arã ore kangui ro'u hag̃ua. Upéa, ponóike ojapo vai orehe. Kóa ore romomba'e guasu, ore ro'e chupe ipoyhu ipyrusu, pe katu pe jerrespeta kóa hína. Tuicha mba'e pe, péagui ore rorrespeta kóa, tuicha mba'e oréve kóa hína. Kóa, ko'ẽte ore roñembo'éta, ropurahéita kóa, menos bueno, oterminátaramo las 4 rupi oterminata. Upéichape ko'ág̃a kóva peteĩ, ha'eháicha, tera che gentekuérape kóa el mismo peteĩ de educación hína kóa. Águi ha'ekuéra umi mitãkuéra, karaikuéra, kuñataĩ, mitãrusukuéra ikatu águi ogueraha hikuái hína tekorã ha'ekuéra, mamo hikuái ha'ekuéra. Ko'ápe Itaguasuguáva ha'ekuéra imba'e kóa ko chicha, ha'ekuéra imba'e la ko kangui, ha'ekuéra imba'e la ko farra hína. Ndaha'éi la umi, ha'ekuéra ñónte, Péva ore, péva ore hína kunumi ka'uhápe. Péva ore roiporu ore ñengarete, erosypy. Avati kyry jepe ojejapórõ, péva ore roiporu avei ko upéva ore. Péa mante roiporu ore kunumi ka'uhápe. Ndaikatúi otro ñembo'e, mborahéi mbykymbyky'i roiporu hína. Péa erosypy ha'e, ro'e ore chupe hína. Ha péako ore roha'ãmbáta, péako ore ro'e chupe ko'ẽ pytũ rupi, péa ro'e chupe. Pyhareve, ka'aru las 7 roñepyrũrõ katu las 7 jey oremata pyhareve hína, ipukúko péa hína. Pe apyka jeguahápe ojehóta vove katu kotyhujáry ohóta oho hag̃ua ohecha apyka jeguaha mba'éichapa avei ha'e ojepapa hína pe apyka jeguaha. Upéva hína opytáma pe guahu, kotyhujárype. Ojeroike hag̃ua apyka, mitã raẽ, ojeroike va'erã apyka ha hapykuéri katu oike hag̃ua kunumi. Ha upépe avei hína ore upépe, isy, ituvakuéra, isy, ituvakuéra ni peteĩko ndorofallái va'erã ore upépe hína. Roĩmba va'erã upépe ore. Upéva che naiméi mba'érõ che upépe che ra'y amohembetahápe, entonces che ja myamyrĩkuéra ja ahayvõma che chupekuéra che upépe. O sea, che añehayvõ upépe hína. Upevarã ore roĩmi, rojapo mante va'erã upe ore ra'y apyka, ore mba'éiko ore ijeguakakuéra, ore mba'e, ore roguereko romonde va'erã ore hína. Upéicha kunumi ka'u reko upéva hína, upéva hína. Piña como ata péa, péa aparte. Apyka ogueroñe'ẽpa ou oñesyrũ vove hikuái ha'ekuéra hína. Entonces upéi katu oúma hapykuéri mitã, kunumi, upéva ou jeýma hapykuéri, oñereroñe'ẽ jey ou hína. Ha oñeroñe'ẽpa vove oñemboguapy upépe katu ja, upéi ja oñemoñesyrũmba porã vove, upéi ja oĩma va'erã, oĩma va'erã, che aime va'erã cuatro che. Imonguiha, hembe pyhyha, hembe tiraha ha ikutuha. Amohembeta hag̃ua che ha añepyrũma añembo'e voi hese pono ike la hasy la mitã hembépe aikutu va'ekue che. Primero che aha'ãta, aha'ã va'erã che po, kóva amongeta. Upéi he'i aha'ãta upéva: Iche ru araka'e, iche ru araka'e. Sepo amoro araka, sepo amoro ngipü araka, sepo are saka amoro araka. Sepo are saka amoro ngipü araka, sepo ete amoro araka, sepo ete amoro ngipü araka, sepo ete amoro ngipü araka. Iche ru araka'e, iche ru araka'e. Aha'ãmba upéva. Upéva ore póre roñembo'e upéva. Upéva aha'ãmbávo, aha'ã va'erã hese imongetaha, yvyra rakua mongetaha. Ha péicha che túa omombe'u chéve. Che túagui aaprende ko'ã teko. Upéva ahovasa che chupe. Ahovasa porã va'erã che, ahupi va'erã che jehovasa. Apyte rupi porã va'erã, ma'erãpa upéva ahovasa, ahupi che chupe ahecha hag̃ua che rembiechague okakuaa porã ha ipuku porã porã hag̃ua hikuái. Ha upe rire ae che apokua va'erã mitã remberekuéra amohembeta hag̃ua che, upe rire ae apokua va'erã che. Upépe la mitã ka'u reko hína, upéva hína. Ha upéva ore, che ajapopa vove che upéva, entonces upéi katu ja oikepávo hikuái añepyrũ jey che upe ko'ag̃aite aha'ã va'ekue che upéva, ha upévape jeýnte che aha'ã jey hesekuéra. Amboro'y jey chuguikuéra pono ike la hasy chupekuéra hína. Upevarã hína péa he'i chupegua, péa ajapoko hag̃ua la mitã rembére hína upe. Péa apyhareve che eka'aru ha'ãmba porã hese, upéi ha'ekuéra, ore, oikepa vove, romonde ponchito ja ore ha'éma rokotyhu ore hína. Ou va'ekue pe hemimondekuérakue, ponchito, ku'asakuakue roipe'a chugui, entonces péa ja ore ha'éma romonde ha ore ha'éma rokotyhu hína upépe. Pe kotyhu rotopa hag̃ua ore, upéa ha'e he'ise la kotyhuyta. Péa ha'e la kotyhuyta he'ise. Péa ha'e ore mbovia vove la mitã ka'u apoha ojapo vove hikuái, ha'ekuéra ou ore mbovia ha ore péa roha'ãma ha rotopa hag̃ua. Ore ndaha'éi péicha kotyhu rei rojapo, ore oĩ alguna cosa-pe la ro'éa. O sea ro'e isy, o sea que iñermánope, itia, itiokuérape, o sea romboja pe mitãre oĩ pe hembetarãre. Ha la oĩ ko apykakuéra jeguaha ha ijeguahakuéra entero, ha ore ndojapo reíri upe. Ha upéva katu ore okotyhupa vove omonde umi oĩ va'erã, oĩ ityke'yrakuéra, itiokuéra, oĩ itamoikuéra, umía ikatu ha'ekuéra omonde avei hikuái ha'ekuéra, okotyhu hag̃ua ha'ekuéra hikuái. Pe oguerokotyhu haguépe jey oguerokotyhu. Entonces oguerokotyhupa porã vove Ñanderusu pa'ikuara ogueraha jey yvate, osẽ hekóni, upéi katu ja ore apyka oguenohẽ jeýma. Pe noñembo'evéima ore apyka, roguenohẽntema romoñesyrũ, ha upépe katu ore oguenohẽma la mitãkuéra, kunumikuéra romboguapy apyka ári, ha upépe irundy jey roime upépe ore oñondivekuéra. Irundy ro oime upépe, ha upépe che raẽ mitã rechare, mitã mohembetakue raẽ. Ha'e raẽ ohapy chupe hembe, pe ohapypa porã va'erã ikatu chupe, ikatu ja rome'ẽma ha'ekuéra ha ohapy hag̃ua hikuái. Heta apoheka ko'águi. Ani aha'aru ág̃a. Papai. Ahí para allá que va. Que no, yo voy a llegar. Voy a acabar, pues, yo, ¿qué? Tembiapópe ñaime, ñande rehe. Che oĩva guive che ndive ha'éta mante la siénko, ajépa, tembiapo ha'éta mante, ajépa. Ñandéma ñande ra'y reve jaháta okuaru hag̃ua. Ha ikatúnte ñande javáva ha ñamopẽ chugui la hembeta, ha upéva noĩporãmo'ãi ha ndaikatumo'ãvéima. Ha ikatu porã pe añe'ẽ che, pero nacherenduvéima. Oñemongyhague. Ojevota, ha upévante ndoikuaa, porque ojevota mimi péicha che, ojevota upépe, no. Ichýpe ohendu va'erã, ndaha'éi va'erã isýpe nohenduséi, he'ise ijaguéla, ijarípe ohendu va'erã. Ohendu va'erã itamóipe, mayma enterove. Ndaha'éi va'erã peho, ndapejuveiete voíko che ahápe. Ñombory guasu ñande reko, ajépa. Pe ñomboryhápe peime va'erã. Ha'e kotyhu tavyterã hína roiporúva ore, ko ore ko kuña meme. Ko'ág̃a rohechauka peẽme mba'éichapa rokotyhuha kuña. Kóa ojeporu kuñangue kunumiháme, kuñangue ojapo va'erã mitãsykuéra. Ñande jakotyhu cada uno péicha ore memby kunumi pepyhápe, mitãsy aguie rokotyhu va'erã romona hag̃ua ore memby pypore. Upéicha hína che ja'e. Upévape peẽ peje chupe oborra, ha ore katu ro'e romona hag̃ua ore memby pypore. Péa la iklaro porã hag̃ua peẽme ha'e, upépe ha'e kuñanguépe, kuña odomina kotyhu, guahu, kuña oñembo'e, ogueroike arã pe mborahéi puku, jerosypy renondegua hína ñembo'e mbyky, umi kuñapaite odomina. Kuñanguépe upe kunumihápe. Komo aningo, ore ta kwarare no, ero jero kiaraka. Komo aningo, ore re koporia, no wahe, ni amba bariro, hosiro. Komo aningo siru, komo aningo sijari, ore ta kwarare no, ero jero, ero jero kiaraka. Sijari yu sumara nga tuaraka. Komo aningo, ore re koporia, ore no wahe, ni amba bariro, hosiro. Komo aningo siru. Ore he, ore re jaha kwe pua aningo siru. Ore re koporia, ore no wahe, ni amba bariro, hosiro. Iboi, iboi, puru, seru, subai, kwara, mara, nga, tuaraka. Ne, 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 mbijare, ne, ne, mbijare, ni gara, jahe, o, sijari, yu, sumara, nga, tuaraka. Pe kunumi pepy oikopa rire, kuñanguéma ore rupitýma, jarikuéra. Upépe ikatu hag̃uáicha orojúma roguahu hag̃ua, ha kóa avei. Kóa ore retey jevýnte. Kuñanguéma ohovasa va'erã ore retey, pe guahu jararã. Pe ojehovasa va'erã kag̃ui, ha óra ndoike jepéi va'erã oĩ kuarahy rehovasa hag̃ua kag̃ui. Ha upégui ha'e katu ore, ikatu hag̃uáicha pe guahu che agueroike hag̃ua, aiméma va'erã ahovasapa rire kag̃ui, che jeguaka va'erã che akã. Guahu ndogueroikéi pe che ñande jeguaka reheve, ha che aĩ va'erã pe kag̃ui amboyke, omboykéma péa. Ha che aime va'erã ko okẽme, ko'ápe, pe okẽme aiméma. Pepýma aha'arõ va'erã avei. Ikatu hag̃uáicha guahu ojegueru che. Kóicha oĩ ára jarikuéry yvypyteháicha ndokotyhúi voi. Mba'épa he'i ahendu ko'ág̃a hikuái, ótro kuéra mitã sy okotyhu he'i. Yvypytegua. Ha ore yvypyteguakuéra, ñande Yvypyte, yvy ko Jasukavenda roka, Yvypyte ko Jasukavenda roka ma'ẽ marangatu. Ha pe ma'ẽ marangatúpe jaha vove, ñande jekoaku jaraháramo, ñande ndajakotyhumo'ãi. Solo jeguaka sy ndajagueropytái va'erã ñande. Che chekane'õramo, che memby jeguakakue ame'ẽ va'erã iñermána, ame'ẽ va'erã ótro. Pero pe jeguaka ndopytái ha ndo'ái va'erã ñane akãgui. Ai, nombojoparái, vamos, ya. Ko ha'ete la jopara. Péva katu ha'e ko'ág̃a ombojopara. Ha'e yvyra'ija, takuapu jára. Ha ha'e yvyra'ija, ha'ekuéra rañe va'erã ojopóre oho cuatro vuelta, ha upéi ae oike va'erã particular ojopara hag̃ua kuimba'e. Péicha ndojoparái. Péicha Yvypytépe ojeporu. Jahecha, ñamombarete joja jaha ñande reko. Péago che la chembovy'áva. Ko ñane mba'e katu rendy jey angeserĩ rupi, ore rohopáramo ñamoikuéry. Ogueropyta jey hag̃uáicha ñane remiarirõkuéry. Ombojeverapota ojoykuéra araka'e mba'ekuaa. He'i hag̃uáicha ñande jajapo ko'ág̃a hína. Che ko aipo peve raẽ añe'ẽ. Aguyje, añepapa. Aipo he'i che jarýi araka'e. Ani katu, nde ikatu. Nde rekove oñemoĩ kuri Jasukápe, he'i che jarýi araka'e. Che jarýi ha'e, omopẽma ha'e. Omopẽma ogueru hag̃ua ha'e. Pa'i Kuara hemiõrã voi. Upéicha rupi niko entéro mba'e nde repoko hag̃ua, ñande rekópe niko entéro mba'e repoko hag̃ua nde. Reñembo'e va'erã voi. Ñamboete va'erã, mamá, jajúva, mamá, ykekoharakuéra. Kóa ha'e la takate'ỹha, kóa rehe ore, kóa ko ore Jasukavendáre ore orerakate'ỹ. Kóape ndojepokói va'erã ka'aguy rehe, ndojepokói va'erã yvyra rehe, ndojepokói va'erã mba'evete, o si oĩva ko hyepýpe, ko Jasukavenda ryepýpe oĩva guive rehe ndojepokói va'erã. Pokokave'ỹ ore oro'e voi chupe. Omboetégui voi chupe, ore ndopokói voi hese, nombojarúi voi, mbojarupyre'ỹ voi ko'ág̃a. Kóa ha'e la Itaguyrusu ro'e chupe. Ko'árupi oiko raka'e yma ore ypykuéra raka'e. Ko'ãva ha'e tembiecharã ha'ekuéra oheja, ha mba'éicha tamo põ ra'e ore pytyvõ mbareteve, ha ñamombareteve ore ko ore Jasukavenda, porque kóa ha'e la ñepyrũ, kóa ha'e ñane ñepyrũ, ápy yvy ñepyrũ kóa. Ko'ág̃a pehecháma mba'éichapa oĩ. Ore ro'e chupe Itaguyrusu. Ko yvy mo'ẽva kajerykái Pa'i Kuara he'i voi ha ohejakue ko yvy rehe.